مغل زئی آ کروڑ آ روپئیک تاوان مسر، مگہ گورنمنٹ اسہ روپئی اس ہیلپ کتو، مگہ داسہ ہم ننا خواہندار افن، یا انت کہ وار بشرط خدا نخواستہ، خدا کپ، خدا کپ، خدا کپ، معمولی ءُ کنا مخلوق نا اسہ دیوال اس دانا وجہ آن تما، گڑا ڈی سی صاحب۔ جوڑ کیسنن تاکہ اللہ امان تے اگہ دیر زیات مریک، روڈ آن کراس کیک تو نن ایدے اسہ بند اس تفنہ عارضی طور پر۔ نہ سائیں، تو دالا نا نرخ ءِ ارفتو کہ خساٹے۔ ایلو تو بھاز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزت مند آ ہروکاک، دا ٹائم آ کہ ارے ای مغل زئی نا مقام آ سلوک اٹ، داڑے کہ ارے دا زاوہ جل ہراسٹ کہ ارے دانا تو ریکارڈ ءِ کہ دا پائے اسہ وار اس بس تو دا ہفت وار بریک۔ یقیناً دا مسٹمیکو وار ءِ تہ دا سیزن اٹی بسنے اور داسہ کہ ارے دا ارا سال مست دا جل بس دا پنا اور داڑے کہ ارے دا مغل زئی نا مقام آ کہ ارے، دا کچو آ خس کہ ارا اسرہ، دافتے شدید نقصان تس، گوڈہ گوڈہ دافتے ٹی دیر ئس، دافتا گڑاتے ہرفے درے اور داسکا کہ ارے ہمو بیچارہ غاک کہ ارے اپنی مدد آپ گڑاس دا کائے غا کرینو گزارہ کننگ اٹ اور دا وار نا ولدا ہندا جل بننگ اٹی ءِ۔ خطرہ نا پیش نظر ہائی الرٹ کننگانے، گڑاس خننہ داڑے کہ ایکسیویٹر ئس ارے، گڑاس انتظامیہ نا بندغ اریر دا کہ ارے ہنداڑے سلوکو۔ اور نم خنرے کہ جم غفیر ءِ، مخلوق دا پول آ بسنے، ہرنگ ٹی ءِ، ہندا جل ءِ، اور جل کہ ارے ارٹمیکو دا پاو کہ دا قلات نا ہرا کہ سبزی منڈی ءِ، دا غیر فعال ءِ، دانا وجہ غان غریب انگا سبزی نا ریڑی بان آکو جھگی خلکنو جل ئنا تہٹی، اور ہندا دیر کہ ارے دا ارا وار کہ دا مسٹمیکو وار ءِ تہ منہ دے مست بس۔ دافتے لکھ آ روپئی تا نقصان تس، دافتا جھگاتے ہرفے، دافتا کہ ارے انت کہ بیچارہ غاتا فروٹ ئس ئس، انت کہ سبزی ئس ئس، دا کل ئے کہ ارے درے، یعنی لکھ آ روپئی تا اوفتے ہم نقصان ملانے۔ اللہ خیر ئنا کے دا کل ئے۔ ننا دعا دادے کہ دا اور ایلو سائیڈ آ برینہ کہ دا دیر ہننگ ٹی اے، ضائع مننگ ٹی اے۔ اگہ کاش کہ داڑے ڈیم مسکہ، دا دیر کہ ارے اسٹور مسکہ، دیر دے پہ دے آ شیف ہننگ ٹی اے، بھاز شیف ہنانے، ہزار آ فٹ آتے دا زمیندار آک خلیرہ، گڑا کہ ارے بور آک لگنگ ٹی او، زمین اسہ کنڈ آ ٹنگ ٹنگ ءِ اور ارٹمیکو کنڈ آ کہ ارے دیر اسٹور کننگ نا نظام افک۔ دا بھاز بھلو دیر اسے، دا زاوہ نا جل بھاز پنی ءُ جل ئس اور دا کہ ارے دیر ضائع مرسا قلات آن ہننگ ٹی اے۔ بہرحال داڑے کہ ارے انتظامیہ داڑا سوچوے، بابو کہ کان مون مستی کہ ہندا علاقہ نا بندغ آتیان، معتبر آتیان اور انتظامیہ غان گڑاس ہرفنہ۔ دا علاقہ نا اہم ءُ ذمہ دار اس دہنکہ والد صاحب نا تا مالو پن یل کٹک ملک حضور بخش صاحب نا، ہندن ملک قاسم صاحب نن تو سلوک ءِ، ہرفنہ، یا انت کہ جل ئنا کنڈ آ ہمو بسنس، داڑے داسہ مالو کہ پورو پتنگ کہ کل ءِ درے دا جاگہ نا، دا مغل زئی والا تا داسہ ہرفنہ تہ دا وار نا مالو آن ذہنی طور تیار ءِ، ننے کان خاچرہ صحیح، خاچپسہ تخ کیرہ، جم کیرہ، امر کیرہ۔ جی ملک صاحب۔ جناب، ہیت دادے کہ ارا سال مست دیر بسک، جی، جی۔ اور نن کہ تمام مغل زئی کہ نہ مکان الا و نہ پیالہ الا و نہ چادان الا۔ ہچ التو۔ ہچ التو۔ صحیح۔ اللہ نا بھلو مہربانی اس کہ نن تینے گڑا آتے، بندغ آتے کشان دائے کرین۔ مگہ دا وار ای سوچو کہ دیر اوکا زیادہ ءِ۔ جی۔ اوکا تیز ءِ، مگہ ای انتظامیہ آن مطالبہ کنا دادے کہ مہربانی کیر جک سلر، مگہ ننے مخلوق نا ہم مچے ہروئی ءِ، دا گاڑی گدرینگ ٹی او، دا بھلو لین اسے داکا، اوفتے ہم ڈسٹرب کروئی اف، مگر انتظامیہ غان دا خواہوہ کہ او جک سلر، ہراتم روڈ ئنا زیہا دیر لگا، مہربانی کیر دا دیر ئنا نکاسی ءِ کیر۔ بے شک۔ مغل زئی آ کروڑ آ روپئیک تاوان مسر، مگہ گورنمنٹ اسہ روپئی اس ہیلپ کتو، مگہ داسہ ہم ننا خواہندار افن، یا انت کہ او نن تو ہیلپ کرو یا پین کرو، مگہ دیر آن بچن۔ یعنی امید افو۔ یعنی جی ہو۔ نن دیر آن سر بچن، سلامت باقی مربی۔ جی ہو، جی ہو۔ جی۔ سال اس مست ننا اراٹی دیر درے۔ جی ہو۔ داسہ ہندا خطرہ غان بسنن، داسکا اراک گڑاک ہندن تینا مون تموکو۔ لیپ آک ننا ہم سلوک افس۔ ہندن مش تونو، بالشت آک مش تونو۔ اراک کل درپدرو، خاص اسہ ارا تفینن کہ تینا ہموڑے گزارہ کینہ بس۔ گورنمنٹ آن ننکہ ہچ بتو۔ کس مدد کتو؟ کس مدد کتو۔ اسہ چکر سے ہندا اسٹوڈنٹ آک نن کہ ارغ مرغ ایسو اولکو وار، پدا بخال آک ہندوک ایسو، مسلمان آتے ٹی گورنمنٹ ٹی جان الو۔ ہچ ننکہ بتو۔ گورنمنٹ آن دال اس بسکہ نیام ئنا خلکرہ ہنارہ تہ۔ یا ننے زرس ملاکہ ملتو، پین ننے پیسہ ہچ نہ ملا نئے پین، ہندن حویلیک درپدرو۔ داسکا یعنی ہچ۔ او داسکا یعنی ہچ۔ ہندا خوف آن بسرے کہ ہندا خوف آن بسن، ہندادے کہ تمانو نوا دیر برے پدا دے ننے، بس ہندا خوف آن بسن۔ سلوک ان ہنداڑے۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ عزت مند آ ہروکاک، نم بننگ اٹ ہیت آتے کہ دا مغل زئی نا ٹپی آ مخلوق ءِ کہ دافتا اراتے دیر درے۔ کچہ اراتا اسر، کل غریب، غریب و غربا نا اراتے، صرف ہمو چناتا تا و جند ئنا تا سر بچا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 26 اگست 2022 ٹی کہ ارے نن دا سیلاب بس ہندا ننے درے، صفحہ ہستی آن مٹائفے، نہ نن کہ رزان سلیس، نہ نن کہ بسترہ سلیس، ہچ سلتو ننا سر بچا صرف۔ اور داسہ ہم اگست ٹی ولدا بننگ ٹی ءِ دا دیر۔ 6 اگست ءِ، لیکن دا سیلاب ءِ دا ہر وخت بریک کائک، لیکن گورنمنٹ آن نن پین ہچ خواہپنہ، ننے ہچ تتو اور داسہ ہم خواہپنہ آنتے، لیکن نن اسہ گڑاس خواہنہ کہ بھائی برائے مہربانی دادے کہ ارے بھلو پول اس کیر نن کہ دا پول آک کہ ارے نن رکشہ نا گیرج نا کچ اٹ ءُ نو دا دیر ءِ صحیح کشنگ کپسہ اور دا وار فیر دا بند مریرہ۔ تو نن کہ ارے گورنمنٹ آن ہندا خواست ءِ کینہ کہ ایلم دادے بھلو پول اس کیر یا بھلو کاذبہ اس کیر تہ ننا جان چھٹی کک بھائی۔ بھاز مہربانی سر۔ جی مرینہ صاحب۔ شاہ صاحب نا بھاز مہربانی، نی خننگ ٹی اس کہ دا جل بننگ ٹی ءِ۔ مون نا وار کہ بسک دا تینا مون ءِ کل آ کرا درے۔ مغل زئی خو ملیا میٹ مسک، مغل زئی نا ہر ارا، ہر چنا، ہر شار، ہر دیار کل متاثر مسر۔ اسہ متاثر اس محمد اشرف دادے کنا رہی آ سلوک ءِ، دانا ارا اینو اسکا تباہ حال ءِ تسکان جوڑ متنے۔ نن مست ہم ڈی سی صاحب ءِ پارین، حکام بالا ءِ پارین، موجودہ ایم پی اے ءِ پارین کہ خدارا اول خواست دادے دیاکا بھلو پول اس کرک۔ دا ارا ٹنگان و دا ارا پیپ آن دیر پاس مفکک۔ دا دیر بریک، دا بیک کیک، بیک کرے، دا چنکا بند ءِ ہرفکک۔ اور دا بند کہ ہرفنگا دہنو بھلو آبادی اسے۔ جل اسے بھاز پنی ءُ۔ اور دا جل کہ ارے زاوہ والا جل پاننگک، دا علی دشت آن، زاوہ غان، کپوتو آن، چنکا کپوتو آن، سرخیغن آن، ماما تاوہ غان، تمام دیر آک کہ ارے داٹی بر شامل مرہ۔ دا چر و جھیل آک کہ برسہ کیرہ، دا اسہ بھلو سیلاب اسے نا، بھلو تباہی اسے نا پیش خیمہ ءُ۔ تو نن داسہ ہم اینو ہم تینا اے سی صاحب ءِ بھاز ایلو کرین لگتو، برابر تمتو۔ نن پانہ پانہ تے کہ دا گڑاتے دا حل افس۔ اور داسہ مخلوق کہ دن مچے دا ہم اسہ خرابو گڑاسے۔ باید ننا مخلوق مچے سیڈ مرے، چونکہ دا جل، دیر و خاخر تینا مونے دیرہ، اور دیر و خاخر کسے اپسہ۔ تو لہٰذا نن حکام بالا غان نا توسط اٹ اپیل و خواست کینہ کہ دادے جوان آن جوان ایلو کیر بند اسے تہ۔ بھاز مہربانی محترم۔ پن ءِ تینا پاس حاجی صاحب۔ محمد اشرف صاحب۔ محمد اشرف۔ محمد اشرف ارا سال مست۔ جی ہو۔ تو نما اراتے پائے جل درے۔ جی ہو، بالکل سر، داسہ ہم بننگ کیرے، ہننگ کیرے تا داسہ ہم ہندن تموکو، اسہ اسہ کمرہ تفینن ایلو کل ہندن لامینیٹ مسنو۔ پریشان حال ٹی داسہ دا حال ءِ خنانو بسنن دا دیر نا حالت ءِ ہرنگ ٹی کس مدد، کس مدد؟ مدد والا کوئی کس بتنے صاحب، مدد والا کس بتنے، اللہ نا مدد مسنے، پین متنے۔ کس حوال ہم کتو؟ نہ، سائن اسل دالا نا نرخ ارفتو کہ خساٹے۔ ایلو تو بھاز ایلو عزت مند آ ہروکاک، یقیناً نم گپے بننگ ٹی ارے کہ ارا سال مست اسٹ نا ارا بس، دافتا اللہ سرے بچفے، چناتا تا سرے بچفے، لیکن ہرا کہ نقصانات آک مسنو ناقابل تلافی ءُ۔ پیر صاحب، اینو نا دا جل، ارا سال مست جل بس، دا نقصان کرے، اینو انت خننگ ٹی اس؟ دا جل ئنا انتظامات ءِ، انتظامیہ نا حوالہ ٹی ایہن؟ کل آن مست نا شکریہ ادا کیوہ، بسورے کوریج تسورے، مخلوق نا مسائل آتے اجاگر کننگ ٹی ارے۔ دیر جل اللہ نا رحمت آک ہمیشہ مسنو، نن ہم خوانہ اللہ نا رحمت آک ہمیشہ نازل مریر، فضل و کرم ءِ تینا کہ اللہ پاک۔ دیرک ننا ضائع مننگ ٹی او ڈیم ئنا نہ مننگ نا وجہ غان دنکہ خننگ ٹی ارے، زاوہ ٹی ڈیم اس منظور مسنے، لیکن کہ ارے دانا کہ ارے کاریم انتہائی سست روی نا شکار ءِ۔ 2022 ٹی اسہ نقصان اس ننا مخلوق کنگ، اونا وجہ کہ ارے صرف اور صرف دادے کہ ننا گورنمنٹ نا ہرا کہ شاید ای پاوہ تہ خواب غفلت تو بہتر مرو۔ کہ نن مخلوق ظاہر ءِ تینا زند و زمانہ کہ زور خلینہ، ننا زند و زمانہ ٹی تو گڑا پدا تجاوزات آک ہم بریرہ۔ جل ئنا تہٹی مختلف جاگہ غاتیا مختلف قسم اٹ تجاوز آکو، گورنمنٹ دافتیان غفلت نا شکار ءِ۔ دیر بریک تو ظاہر ءِ پدا داڑے کہ ارے زور خلیکک، زور خلیک تو براہوئی پائک پائے پروش تمک ایٹ تہ، پروش کہ تما ایٹ تہ تو گڑا او نقصان نا کہ ارے 100 فیصد خطرہ غاک مریرہ۔ لیکن دادے الحمدللہ دائسکا دا دیر ئنا دنو بھلو انت اس اف کہ نن پان خطرناک ءِ۔ داسہ ہمو تجاوزات آتے ہتیک داڑے پول ئٹی خلے و بند کے، دا نقصان آک مریرہ تو گڑا دانا ذمہ داری گورنمنٹ ءِ قرار ایتیوہ۔ اور انتئے دا مون نا وار کہ ارے 2022 ٹی کہ دا نقصان آک مسر، نن داخس احتجاج کرین، ننا مخلوق احتجاج کرے، اینو اسکان ننے ننا نقصان آک ملتوس، لیکن دا وار بشرط خدا نا خواستہ، خدا کپ، خدا کپ، خدا کپ، معمولی و کنا مخلوق نا اسہ دیوال اس دانا وجہ آن تما، گڑا ڈی سی صاحب اور اونا عملہ اور صوبائی حکومت دا ہیتے خف توریر، نن داڑے گڑا چپ تولپرون اور داڑے پدا نی ہم کہ ارے پٹرولنگ یا حساب کننگ کپروس۔ عزت مند اوروکاک، ہرا کہ جاگہ اس سلوکن، ایہن تو قلات نا اسہ پنی و شخصیت اسے نا فرزند ملک حضور بخش صاحب نا کہ دا علاقہ کہ بھاز کرینے، قلات کہ بھاز کرینے، اور داسہ اونا فرزند ہم ننا راستیکو کوپہ ایہن ہم فطرت ٹی وی نا اہمو اسہ باسک اسے، بلکہ کردار ءِ اونا اہم انگا۔ اور داسہ کہ ارے اوفتا اُرام ہنداڑے خڑک ءِ۔ تو داسہ داڑان نن اوڑان ہرفینہ کہ دا او ہم کہ ارے، ننکان داڑے ہم گدریفنگ ٹی ءِ، مخلوق کہ اخہ پریشان ءِ، تین کہ اخہ پریشان ءِ، اور دا پِر بریک اللہ نا رحمت ءِ، لیکن داڑے زحمت جوڑ مسنے، وجہ انت ءِ؟ جی ملک صاحب۔ آغا صاحب، مالو ہم مغل زئی ءِ دیر درے۔ جی ہو، بالکل۔ اور مالو ہم نن پارین تا دا روڈ ءِ پرغبو، روڈ ءِ ہمو وخت آ پرغار ہرا ٹائم کہ مغل زئی ءِ دیر درے۔ اصل اٹ مسئلہ دا اف کہ دیر اس اخسو بریک۔ مسئلہ دادے کہ دا پول آک چنکو، دافتے ٹی گڑاک بریرہ ہلیرہ اور اچانک دیر پیش تما تو سیدھا مغل زئی آ کائک۔ مالو گڑاس وام کریر، قرض کر، تینا چاردیواری ءِ کریر اور گڑاس ہندنو کہ تیسکا ہچ اس اف تا ہندن تمانو۔ لیکن داسہ ہم نن ہندا انتظامیہ غان ہندا ریکویسٹ ءِ کرین کہ روڈ ءِ مالوان پرغبو، ہراکا کہ مالوان پنوک ءِ ہموکا صرف پرغبو تہ البو تہ۔ دا ہرا کہ انتظامیہ نا بندغ آک اریر او بیچارہ غاک تو تینا کوشش آتے کننگ ٹی او۔ اخس کہ شیف ئنا سطح غان اوفتیا مریک، ظاہر ءِ اوفتیا ہم پریشر ءِ اور ننے آ ہم پریشر ءِ کہ علاقہ والاک ہلکنو کہ بھئی نیاڑیک، آغا صاحب نی داسہ ہنک، نیاڑیک پیشن سلوکو، دیر بڑائنگ ٹی ءِ، اگہ ہندا صورتحال مریک تو دیر پیش تمک۔ اللہ کپ کہ بھلو دیر اس مریک، بھلو دیر اس مریک اوڑے گڑاس چنکو بند اس کرینو۔ لیکن دا ایہن انگا یلہ انگا دیر ءِ، دیر انت یلہ انگا انت آتے مش ءِ، دا دیر امہ توننگ کیک؟ ناممکن ءُ گڑاسے۔ تو نما توسط اٹ نن ہندا اوفتیان عرض کینہ کہ اینو نا دیر اور داسہ تو چڑہ پِر مریکک، ہر وار ہندا صورتحال ءِ۔ یا تو داسہ روڈ ہم جوڑ مننگ ٹی ءِ یا داڑے کازوے اس کیر یا تو بھلو پول اس کیر، داسہ ہم نن صورتحال ءِ ہرنہ۔ اگر دیر روڈ آ لگا تو واپس نن ریکویسٹ کینہ انتظامیہ غان کہ بایدے روڈ ءِ ہنداکا مچے پرغر تاکہ دیر پار مرے۔ ملک صاحب، اگہ دیر ئنا اگہ کہ اسٹور کننگ کیک، ڈیم اس مرے، دہنو گڑاس اگہ زاوہ سائیڈ آ مرے تو دا کارآمد اف، دیر ہم شیف ہننگ ٹی ءِ، دا دیر ہم بچک۔ دا تجویز نے تو بہتر ءِ، لیکن نن نااہلو بندغ ان، نالائقو بندغ ان، دا خدا نا رحمت آکو، دافتے کہ دعا کینہ۔ داسہ دعا اول کینہ کہ پِر اس مرے، داسہ دعا کینہ یا اللہ بند مرے کہ ننا گڑاتے دپ۔ دا تو خزانہ ءُ، قدرت نا خزانہ غاکو۔ ننا مون آن قدرت نا خزانہ غاک ہننگ ٹی ءُ۔ اسسٹنٹ کمشنر کہ ارے نثار احمد لانگاؤ صاحب، نن تو سلوک ءِ، گڑاس اوڑان ہرفینہ کہ دا جل کہ ہرا ڈول کہ 2022 ٹی کہ ہرا نقصانات آتے تسک تو دا وار نا کہ ارے یعنی انت اقدامات مسنے کہ دا ہمو نقصانات دہرائنگ۔ سر نن نمے ویلکم ہم کینہ اور دا ہرفنگ خوانہ کہ انت انتظامات مسنے کہ دا جل بننگ ٹی ءِ اور دا کہ ہرا آبادی خڑک ءِ دافتے نقصان رسینگ۔ جی ہو، دنکہ نی پاریس، اول تو نا شکریہ کہ نی موقع تسس ہیت کننگ نا اور تاکہ مخلوق ءِ مچے ننا ہیت آتیان، سرکار نا ہیت آن تسلی مرے۔ تو انشاءاللہ نن تینا مخلوق تو سلوک ان، بھرپور ننا سپورٹ ءِ۔ اور دنکہ نی پاریس 2022 آ داڑے نقصان مسس، تو ہمونا حوالہ اٹ نن دا ننا اقدامات آک نن پنچ شش دے مست کرین۔ دا ایریا کہ مچہ ولنریبل ءُ پوائنٹ اس ئس، کمزور ءُ پوائنٹ اس ئس، ہمو جاگہ ءِ نن بند کرینن بھرپور۔ اور ایڑان علاوہ ہم ننا مشینری اسٹینڈ بائی سلوک ءِ، داسہ ہم ایکسکیویٹر احتیاطاً نن مچہ مش داڑے شاغان خڑک ایسنن تاکہ اللہ امان تے اگہ دیر زیات مریک، روڈ آن کراس کیک تو نن ایدے اسہ بند اس تفنہ عارضی طور پر۔ باقی تو ظاہر ءِ اللہ ہی او دا کاریم او، داخہ بھلو دیر ءِ، بس اللہ پاک حفاظت کے۔ ننا سائیڈ آن انت اس کہ وسائل آک اریر لمیٹڈ او، ایفتا مطابق نن تینا اقدامات آتے کرینن اور ننا کوشش ءِ کہ تینا مخلوق ءِ ہر حوالہ آن تحفظ ایتن۔ بھاز گچین۔ عرض اس پین کہ دا جل بننگ ٹی دا کسر آ، دا ہراکہ دیہات آک ننا اریر، دا ملکہ علاقہ غاکو، دیہی علاقہ غاک، دافتا کسر کہ ارے منقطع مسنے شار آن۔ گڑاس او، گڑاس کہ ارے خنرے دا جل ئنا تہٹی اسرہ کہ ننا سبزی منڈی کہ فعال اف، دافتے ہم لکھ آتا نقصانات مسنو۔ آیا نما کنڈان ہندنو زیہا رپورٹ اس یا گڑاس ہنانے کہ دافتے ہم فیسلیٹیٹ گڑاس دافتے سنبھالر؟ دا کہ روڈ آتا پاننگ اس کہ دیہی علاقہ تا روڈ آک ننا مطلب شہر تو منقطع مسنو، ایفتا بارہ اٹ نن آلریڈی اقدامات ہرفینن، مطلب پندران، نیچارہ، جرگی، لیڑ، امیری، دافتے آ ننا کاریم مسنے، لیکن ظاہر ءِ نما مون اٹے ہر دے پِر مرسا ءِ، نن جوڑ کینہ وا خراب مریرہ۔ تو ننا کوشش ءِ کہ دا پگہ وا نن اے سائیڈ آ ٹیم راہی کینہ، انشاءاللہ اے ایریا کاریم مریک۔ اسکلکو ایریا ڈسٹرب اسکہ، نن اے دے درو نا منخدو اے دے برابر کرین، مطلب ٹریفک داسہ ایڑے بحال ءِ۔ ہندن پین ایریا تا مچے چپر نا سائیڈ آ ہندن شکایات آک اریر، اے سائیڈ آ ہم ننا مشینری کاریم کننگ ءِ۔ تو ننا کوشش ءِ کہ ہرا ٹائم آ ننے موقع ملیک، دیر مچے کم مریک تو نن تینا کاریم ءِ کینہ اور بحال کننگ نا کوشش کینہ۔ داڑان علاوہ کہ نی انت ئنا پاریس، رپورٹنگ یا نالہ ٹی سبزی والا یا دنو داتے ہرک، دا داڑے الیگلی تولوکو، ٹھیک ءِ، چاہے سبزی منڈی فعال ءِ اگہ افک، اینا دا مطلب اف کہ نالہ نا تہہ ٹی بریر تولر۔ دافتے نن نوٹس ہم کرینن کہ بھائی مانسون سیزن ءِ، نم باید کہ دادے خالی کبو، لیکن اینا باوجود گڑاس الانو ہنانو، گڑاس تولوکو۔ تو اے اگہ نقصان ایفتا مریک، نن اہم ننا بندغ ءُ، ننے افسوس ارے، نن ضرور لکھنہ، مونا ہم ایفتا نقصان ءِ کیم، لیکن اے باید کہ مچہ احساس ذمہ داری تینٹ ہم، مخلوق نا ہم فرض ءِ۔ صرف سرکار ہرک، سرکار ننے، سرکار سپورٹ کیک، سرکار نا بھلو مطلب اپر ہینڈ سرکار نا مریک، لیکن مخلوق ہم مچہ احساس ذمہ داری کے، نالہ تا آس پاس بف، داسہ نی خننگ اس داڑے، داسہ دنو بھلو دیر اس بننگے، لیکن مخلوق امر رش کش کرینے، نالہ نا آس پاس سلوکو، اللہ امان تے کس اس تمک، واللہ وا نقصان دنا نقصان ءِ۔ تو ہندا خاطر احساس ذمہ داری مخلوق ہم کے اور نن سرکار ہم انشاءاللہ ہر ٹائم الرٹ ان، تینا مخلوق کہ سلوکن، انشاءاللہ ہر قسم نا اقدامات۔ معاف، نم جوانو گپ اس کرے کہ نن اوفتے نوٹس تسنن کہ او پین جاگہ اس کار۔ آیا سرکار اوفتے جاگہ سے نا نشاندہی کرے؟ داکا بش مبو داڑے ہنبو کاریم تینا کبو۔ جی، عارضی طور پر نن صرف ایفتے ہندا کہ مانسون نا کہ دا سیزن ءِ، مثال ہفتہ اس 10 دے 20 دے چلینگور، دا ٹی ہندا جل ئنا لٹ ئنا زی آ ہم تینا سیٹ اپ ءِ جوڑ کننگ کیرہ، لٹ ئنا زی آ ہم، مطلب بحالت مجبوری تہہ آن تہ خو پیش تمر نہ، کم از کم دا پاسبل ءِ۔ باقی داڑان علاوہ نا مون اٹ ایک سبزی منڈی والا معاملہ ءِ، مچے کوٹ آ مسہ وار ہنا، داسہ ہم مچے کنٹروورشل ارے، اے ٹی کوشش کننگ ان کہ اے مسئلہ ءِ خوش اسلوبی ٹی حل کین۔ تو دا پارینن تہ کہ لٹ ئنا زی آ بے شک اگہ مریر ہم شاید داخہ خطرہ مفک، دنکہ جل ئنا تہہ ٹی۔ جل ئنا تہہ ٹی، جی۔ بالکل۔ مہربانی۔ بھاز مہربانی نثار صاحب، بھاز مہربانی۔ سنگتاک پروگرام ءِ مستی دینہ۔ جی حاجی صاحب۔ منت وار آغا جان، بس ہندن ننا علاقہ تو پین چونکہ علاقہ ٹی دنو سیاحت والا ہچو گڑاس اف، مخلوق کل ہنداڑے کہ، اور دن کہ نی پاریس کہ واقعی خلیس ہم ارے، اور نن ہم ہندن سمجھو مغلزئی نا آس پاس باسی ان اور دا علاقہ نا ان۔ تو دا علاقہ دن کہ سعید جان داڑے سلوک ءِ، اوفتو ہمدردی کننگ اور دا دیر ءِ سیل کننگ، دا چونکہ اللہ نا نعمت آکو، لیکن افسوس دادے کہ دا نعمت آتے نن محروم مننگ ٹی ان۔ ارا سال مست ہرا کہ نقصان مسس، باقاعدہ دا ارا سال ٹی حکومت وقت یا ننا علاقہ یا ننا بندغ آک اسہ جوانو ڈیم اس کریرہ مختلف جاگہ تیا، چنکو چنکو ڈیم کننگاکہ تو دا دیر اینو دن ضائع ہم متوکہ اور دا جاگہ نا مخلوق ٹی دن خلیس ہم متوکہ۔ اور اوڑان بیدس این ایچ اے والا تا ہم غفلت ءِ، داڑے ہننگ بسنن سیل کننگ کے کہ داخسہ بھلا دیر ءِ، ہراکہ 1998 ٹی ہمے دور ئنا حساب آ تعمیر کننگانے اور داسہ 2024 ءِ اور او حساب آ نہ پالیسی جوڑ کننگانے، نہ او گڑاتے اپڈیٹ کننگانے، باوجود داڑان کہ ہزارہ ارا سال مست نم خنارے کہ بس بھلو نقصان اس مس، مخلوق داوسکان تینا اراتے صحیح طور پر تعمیر کننگ ٹی افک۔ سعید جان مغل صاحب نن تونے، اوڑان ارفینہ کہ او ننے ہمہ گدریفرہ۔ آغا جان، نما بھاز بھاز شکریہ، نم بسرے داڑے، نم ننے ٹائم تسرے۔ تو پاننگ نا مقصد دادے کہ دا ہرا کہ روڈ جوڑ مسنے، دا 1998 ٹی، ہرا کہ ایرانی کنسٹرکشن اسکہ، او ٹائم ٹی دا جوڑ مسک۔ داٹی ہرا کہ مطلب اسپیل وے جوڑ کروکے، اوٹی نیام ئنا ہرا چار اسپیل وے او داسہ دیر کشپسہ۔ ہندا وجہ غان کل آن زیادہ دیر ئنا فلو ہرا مغلزئی سائیڈ آ بریکک، دانا وجہ غان ارا سال مست 5 کلومیٹر آبادی کل آ تباہ مسک، داکا شروع ءِ اور کوئنگ اسکان۔ تو داسہ ہم خدشہ ہندادے کہ دانا وجہ غان داٹی نقصان نا خدشہ ارے۔ اور ارٹمیکو لانگ ٹرم ننے داڑکن اسہ سوچ اس خلوئی ءِ کہ دا ہرا کہ موجودہ پول آک اریر، دا دیر ءِ کشپسہ۔ ننے ہم پاریٹ، عرض کریٹ کہ ننے کان داسہ دا چنکا چنا تو خاہوت تو دا ننے ہمہ گدریفرے، خوف ٹی انت دا آغا جان، قصہ دادے کہ نن ننکان سمجھہ تینا کل بسترہ گڑاتے مچ کرینن، سائیڈ اسے آ تخانن اور تینا ہرا ضروری ڈاکومنٹس آک اوتے اسہ پتنک اس جوڑ کرینن، تینا سرانسکے تخنہ تا۔ ہندا خوف ٹی ان کہ ہرا ٹائما دیر برے اور ننے پین کسر ہم اف پیش تمنگ کن۔ مون نا چکر آ نن اسہ اراسے نا تہہ آن پیش تماننک اور تینا مطلب ایلو حویلی آ ہناننک۔ تو داسہ خدشہ دادے اور خلیس دادے، مخلوق کہ ارے سخت پریشان ءِ، ننکان نا تغان تمانے اور انتہائی مطلب اذیت اٹ نن تینا دے تے گدریفنگ اٹ۔ نم ہیت اس کرے خواجہ، انت پاریس کہ نن کانہ مرے۔ آئی نن تونے کہ سامان تے گوٹی مچ کرینو، تخانو، اچانک دیر اس برے نن دنا اوراغا کان۔ ہنداڑے مغلزئی ٹی؟ مغلزئی ٹی ہو۔ مون نا چکر آ بس ننا اوراتے گوٹی مچ۔ اراتے نما بیٹے کس نم تو مدد کرے؟ ہچ کس اسل روپئی نا ہم نن تو کس مدد کتو؟ جی نا۔ ہندن داسکا چا گزارہ کننگ ٹی ارے؟ جی، داسکان تینا نا زی آ گزارہ تینا زی آ کننگ ٹی، بقایا پین کس نن تو ہچو تعاون اس کتو۔ عزت مند اوروکاک، دا زیبا غا بلوچستان نا زیبا انگا مخلوق، دا خیسن نا پائے چک اسے دا بلوچستان اور مخلوق نا ہیتاتے بننگ ٹی۔ دا تو تعلیم یافتہ ءُ، دا تو ماشاءاللہ خوانوک آکو، دا مخلوق نا راہشونی ءِ کیرہ، کسر شان تروک آکو، اور دافتے ہم کہ ارے اسہ خوف اس خلیس اس ارے، تو نم اونا سوچبو کہ حساب اس ہم تروئی ءِ۔